tasi, a ko tena faitau e 21. Ko muna a Maleta ki a Iesu, te Aliki, moi nofo koe i konei, penei e se mate toku tuagane. Te muna e fia fakamamafa ne au, te taua o te ola. Te taua o te ola. Te tala te mate o Lasalo, se tala e nofo maina tatou i ei. Taimi ne takato ei a Lasalo i masaki, ne uga mai te fekau a Maria mo Maleta ki a Iesu. O fakailoa ki a Iesu te la tuagane, tela se tasi o fakapele ki te Aliki ko masaki, a Lasalo. Lavea ne tatou te tala, Iesu ne seki fakavave o fano o asi tena taugasoa tenei ko Lasalo. Ko te mea ne fai ne ia e se talafeagai mo tulaga o mea masani. O fai tagata mafai tuku mai se tala fakafanoanoa loto e uiga ki se tokotasi tela e pele i tena loto. Te masani, ka tuku o mea penei, e tuku tou fakalavelave kae olo tatou o asi. E fai mai te tala, a Iesu e toe nofo ifo i te koga tena i aso e lua. Tela la i te okoatuga o Iesu ki Petania, te fakai e nofo i ei a Lasalo, ko tusa mo te fa o aso talu te matega o Lasalo. Ko oti foki ne tuku ifo a tena foitino ki loto i te tanuga. Na ne fai atu ei a muna a Maleta konei ki a Iesu, te Aliki, moi nofo koe i konei, penei e se mate toku tuagane. Muna konei a Maleta ne muna e lavea, e sau ei ne tatou te kano loto o Maleta. Gata te lagona o te alofa o tena tuagane. E penā foki te tulaga e fakataua ei ne Maleta te la mafutaga mo Lasalo. I a Maleta ko gata i konei te mafutaga gali mo ia mo tena tuagane, ona ko te malaga atu, oko mai te mate. Te Aliki, moi nofo koe i konei, penei e se mate toku tuagane. Te mate o Lasalo ko te pogai tena e tu ei se ata, te taua o te ola i manatu a Maleta. Te Aliki, moi nofo koe i konei, penei e se motusia te mafutaga gali mo lelei fai mo toku tuagane. Ko penei, e maua loa ne au te alofa o Lasalo ki a au. Konei naunauga o te loto kola e fakaasi mai ei te taua o te ola mai i te Atua. Ko talitonu tenei foki te lagona e maluga i a tatou i te taimi fanoanoa i te afiafi tenei, galo o Emi. Ona tena se avanoaga ke toe kilo loto tatou ki te taua o te ola ne tuku mai ne te Atua. E auala i te mafutaga gali ne molimauina fakatasi ne tatou mo te tamana tenei. Te taua o te ola. Molimauina fakatasi mo te olaga fakataualofa mo te nofo fealofani o tatou mo te Atua. Lua, molimauina mo te olaga talitonu mo te fakatuanaki o tatou ki te Aliki, maise taimi o te faigata. Taimi ne oko atu ei te fekau ki a Iesu e uiga mo te masaki o Lasalo, fai mai te tala, a Iesu ne alofa ki a Maleta mo tena taina ko Maria. Penā foki tona alofa ki a Lasalo. E isi se pogai, muna a Iesu ki ona soko, ona ko koutou ko fiafia ei au, i au seki nofo i tena matega, ko te mea ke talitonu koutou. Manakoga o Iesu ko ona soko ke talitonu e tonu eiloa i a ia ko te Keliso, ko te Tama a te Atua, tela e i a ia mafia. A ia ko te toetu mo te ola. So se tino e fakatuanaki ki a ia, e tusa eiloa me mate, kae ka ola faeloa a ia. Penā foki mo latou kolā koi ola kae fakatuanaki ki a ia, e se mafai eiloa o mate. Mo te kāiga fanoanoa i te afiafi tenei, malie, tatou tulaga ko puke ne te Tamana, auā ko fai te pule fai tokotasi a te Atua. Nofo mai ne foki tatou i tulaga ko mate. Tela la ko se aoga ki tatou, ko muna a Maleta ne fai ki a Iesu. Tenei ko fai mo matua te Aliki, moi nofo koe i konei, penei se mate toku tuagane, penei se mate. Toku tamana tenei. Te tugai, ua lei ne tatou te Atua. Ke tumau, kae matou takitaki tena alofa ki luga i a tatou. Malu i ei, talitonu foki tatou i a Iesu, ko te toetu mo te ola. So se tino e fakatuanaki ki a ia, maua ne ia te ola e se gata mai. Ke fai te kalagina o te tamana, kae ala te tuagane o te Atua. Maua ei a te toe fakamasaua mai ei ki tatou me i te olaga tenei, se olaga fua e tukua ne tatou. Kae se maumau te olaga ne tuku mai. Mai te mea ke fai ne tatou ola, fai ne tatou a te loto mo te finagalo o te Atua. E auala i te nofo fealofani, nofo fakatau alofa tatou. Talitonu mo te fakatuanaki. Me isi se ola tela maua ne tatou, te ola e se gata, manafai e tumau, talitonu mo te fakatuanaki tatou ki a Iesu. Ko ia ko te toetu mo te ola. Ke fakamafanafana te Agaga o te Atua ki luga i te fale fanoanoa tatou, lava fanoanoa tatou. Ia ia, ko ia e tuku mai ne ia a te malosi katoatoa, e tusa mo galuega e kalagina tatou ki ei i te olaga tenei. Kae se maumau ei foki te olaga o te tamana ko kalagina ne tona Aliki. Lasi mo tatou, tusaga nei, tusaga lasi tuku mai te tamana tenei i tona olaga, se gata i loto i tena kaiga, i oko foki ki fenua, maise foki i loto i te fekau mo galuega a te Atua, mo te fakafetai, malo, malo, faifaiva. Tuku mai tatou te fakatutino, tapula, fakamoe ne te Aliki. Ia, talitonu faeloa tatou. E se manavase foki tatou, ko a nofo uta i tatou, tulaga. O so se tagata tela e talitonu, e fakatuanaki ki tena muna. Maua ne koe te ola e se gata mai, manafai e tumau koe ki a au. Ia ke fakamanuia te Atua ki te muna ko oti fakalogologo tatou ki ei. Ke faeloa avatu te vikiga mo tavaega i te alofa o te Atua. I mea katoa e fai ne tatou, me se tiaki tatou, i se tulaga faigata penei. Te Aliki e kau fakatasi mo tatou, e isi foki ne fuafua, maua faeloa ne tatou te manuia, kae se ke fai te tala mai. Maluga faeloa vikiga mo tavaega, te Atua te Tamana. Tou alofa e tumau faeloa i luga i matou i tulaga kesekese ne i ai matou. I te ao, e valavala nuia ne matou. Tiute, fekau mo galuega ne fakafeagai mo matou. E oko foki ki motou fakamoemoega taki tokotasi, kola ko mafai mai atu. Talitonu faeloa matou, me i a koe ne kau fakatasi mo matou. Takitaki foki matou ne koe i au ala manuia. Tenei ko toe luku mai ne koe matou ki mua i te itula tenei. E te Atua, avatu ne matou a te taulaga fakafetai ki a koe. Mea lelei katoa ko oti ne fai ne koe mo matou. Maise matou e fakafetai foki matou ki te Atua, ko tau tuku mai e auala i tau meaalofa tenei, tamana ko Andrew. Matou e fakafetai mo te olaga. Fakafetai mo te mafutaga tela ko oti ne molimau fakatasi ne matou, tama tenei. Maua foki ei te tusaga taua mai se fanau, sologa te tamana tenei. Tulaga te mafutaga ne i ai, me seki maumau. Galuega lei e fakatino ne ia, kae maise i loto i tau fekau mo tau galuega. Matou e fakafetai. Kae loa ke oko foki ki nisi o mea kola se mafai o lavea ne matou. Te Atua, ko koe fua e lavea ne koe a totoga o matou taki tokotasi. Kae maise ko mea lei e fai ne Andrew i tona olaga. Matou e fakafetai mo te malosi tuku mai ne koe, te poto mo te iloa, ko te mea ke mafai ne ia o fai a galuega. Me kalagina ai ne koe te Kae maise ko galuega lei kolā. Si tavaegina, vikia faeloa koe i mea katoa e fai nei. Te Atua Tamana, fakafetai matou mo tau tausiga ki luga i a matou e ui, te Aliki, i tulaga faigata mo fifaiga e oko mai ki a matou i te olaga tenei, maise aga ko te oti, mate. Ko matou se gata te fakafetai. Ua talitonu faeloa matou ki tau fakatokaga mo matou. Te Atua, e lava kae toe, kae toe taetae foki, te Aliki. Te Atua, kae maise tau fakatokaga telā ne auala mai i tau tama ko Iesu Keriso. Tena mate, tena toe tu manumalo, te mea ke maua ne matou te ola e se gata mai. Ko na fai tumau te talitonu, te fakatuanaki o matou ki a koe Iesu. Talo matou ke fakamanuia ne koe te fale fanoanoa o matou i te afiafi tenei, te Atua, e penā koe, aumai ne koe malosi fou i luga i a matou, maise i luga i fanau, kāiga. Sologa o te Tamana ko Andrew, te Aliki, e tuku atu tonu matou ki a koe, ua talitonu matou i au fuafuaga mō matou, fuafuaga mō fai olaga o matou manuia. Maise ko tau fakamafanafanaga mo tau fakamalosiga ki ou tagata taki tautasi. Te mea ke vave mai aso, ke maua te malosi fou, te Atua, e tusa i te matou, te mau te fai ne matou a te mea e loto koe ki ei, kae se ko o loto. Te Atua Tamana, ke manatua foki ne matou a nisi o kāiga salalau o te tamana tenei, mai te fenua tonu o matou, tenā foki salalau i nisi koga o te lalolagi. Penā o fakamanuia ne koe latou e nofo vaivasa mo matou, i tau puipui tasi foki matou i fakamanuiaga, maise tou alofa. Te Atua, fakatumau te ola, te malosi. Fakatumau te ola mafuta o matou, ma avatu faeloa fakafetai, vikiga ki a koe i mea katoa e fai ne matou i te olaga tenei. Te Atua Tamana, se galo foki, se puli foki i a matou nisi o kāiga, latou e tagi mai ala ke maua tou fesoasoani, maise latou i tulaga fanoanoa, masakiga o te olaga nei, Atua faeloa. Penā fakaaoga tou mana fakaola, fakaaoga tau fakamafanafanaga mo tau fakamalosiga, te Aliki, te mea ke tumau faeloa ou vikiga mo tavaega e fai, a koi manū, koi maua ne matou a te vaitau. Te Atua Tamana, e oko foki nisi o matou manakoga seki avatu ne matou ki a koe. E iloa ne koe e lei ei a matou, te Atua, penā faeloa o fakataunu manuia ne koe, e tusa i tau masani o te alofa i a matou. Kae talo faeloa matou, ko gana, te mea ke mafuta, kau fakatasi faeloa matou. Te mea ke tumau faeloa, malosi mai, ke tumau faeloa matou i a koe i taimi katoa, e pelā loa mo koe i a matou, te Aliki. Kafai e galo koe i a matou, e seai foki se mea e mafai ne matou o fai, te Atua. Kae manakomia faeloa ne matou, fakamalosi mai, o auala i tou gana, te mea ke fakatumau ei te olaga ka tonu, te fakatuanaki o matou, ua me tenā fua te kī e maua ei ne matou te ola. Te Atua Tamana, tenā te motou tukuga ki ou mua i te itula tenei, te talo a matou Iesu, ko te fakaola ne koe. Moa e talo foki matou. Amene. Kai matou, manatua ne matou Iesu, ko te falaoa, ko te vai o te ola. Fakafetai. Amene.